محرم هاتیە، مانگ ئەزای ئال عەبا، ناڵێ ناو دڵ می بخە و ناڵێ وای سەبا. سەرم وە فدات، گیانم وە قوربانت، فدای تەنیایی و ڕووژ مەیدانت. دڵ چوین نەناڵێ ئەڕای نازاران، دڵ چوین نەناڵێ ئەڕای نازاران، چەو چوین نەڕشێگ ئەسر جوور واران. ئەوەگ نەگیرێ ئەڕات پڕ وە دڵ، شەرمەزار وە خوەی تا چوودە ژیر گڵ. تەماشاکەرەیل کەناڵ ئشراق ئاسمانی، جارێ تر هاتیمەو وەلدانا ئەڕای شەوارەیل چیرۆک شاعرەیل. جارێ تر من دڵخوەشم کە وەگەرد مامۆستا جەماڵ ئەرکەوازیا یەکەو بگریم و باس ئەو چیرۆکەیلە بکەیم و شەوق بخەیمە سەریان. ئمێدەوارم مێوانەیل سووکی بیمن لە باندان. بەڵێ گیانەگەم کاک فەرهاد گیان. وە خێراتی مامۆستا جەماڵ، فەیز لە لید بوویمن، توایمن وەکو گشت جارێک، ئەڕای وە ئنتخاب جەنابت کردم جارێ تر تا جواو پرسیارانمان بیدن. تەئسیر شۆڕش ئیمام حوسەین لەبان شاعرەیل چوی دوینیدەی؟ ئیمام حوسەین خوەی لە خوەی شعرە، ئەدەبە، مەلحەمەیگە، داستانە، مەتەڵە، چە بویشید لە ئیمام حوسەین دوینیدەوەی. کاریگەری ئی شۆڕشە لەبان شاعرەیل ئەوەسە ک ئیسە دوینید ک چوی ئەوەک بتوێنیگن دێڕیگ بنووسیگ، چوین توێنی بچووگە پیشواز ئیمام حوسەین، چە کردنە، چ سەورەی، چ قیامەتی کردنە. حەقیقەت دریغی نییە. ئمڕوو شاعرەیل خوەیان تاو دەن لە مەیدانەگە، شوون پایان دیار بووگ، شوون دەسیان دیار بووگ، هاواریان زیاتر بەرزەو بووگن، منافسەی یەکتری کەن، ڕکابەری یەکتری کەن. بچن وەل ئەو کاروانە، بچنە ڕا ئەو کاروانە، پەیوەست بوون، پەیوەندی وە پیەوە بکەن. منیش تەمەنا کەم ئەو کاروانە نە تەنیا ها وە زوان عەرەبیەوە، بگر وە زوانەگەی خۆمانیش، زوانە شیرینەگەی خۆمانیش، ئەگەر ئی دەسەجەمیە بکریەیگ، ئەوە خو زیاتر توێنیمن عشقیگ زیاتر لە داخل خوەمان دروس بکەیمن، ئیمەیش بچیمن دەسمیەت ئەوانە بەیمن ک ئی هەوڵە بیەن. لەبان خود خوەد مامۆستا جەماڵ کە شاعرێگ، چ تەئسیریلی داشت شۆڕش ئیمام حوسەین؟ کاک فەرهاد، من تا ئی ڕادە هەر ئوشم قسووری کردمە دەرحەق ئیمامەیل ئەهل بەیت. وەل ئەوەیشا لە خوداوە زیای بوو، من گشت ئیمامەگان ئەڕایان نووسامە. دەست خوەش. هەر 12 ئیمامەگە ئەڕایان نووسامە. پەیغەمبەر سەڵام و سەڵەوات خودا لەسەری بووگ لە وەرجە گشتیان ک سەردەسەی گشتیانە، سەردەسەی عاشقەیلە، عاشقەیل ئەهل بەیت. سەرەتا ڕا ئەوش نووسام. یەعنی تەنانەت شعرێگ نووسام لە ڕووژ وەفاتی. لە ڕووژ وەفاتی برادەرەیل تەلەفۆنم کردن، باوەڕ بکەن لە سەعات، نیزام، 2 بی، 2:30 شەو بی، وتن، ئیمە شعرێگ توایم لەبان پەیغەمبەر، وەفاتیە و تا شەوەکیش لەلی توایم نەی. سەعات 2:30 شەو شعرێگ لەلی توایم تا شەوەکیش تەواوی بکەیت. کاک فەرهاد. سەختە. منیش ڕوی کردمە پەیغەمبەر. وتم، یا پەیغەمبەر، ئی شعرە ڕا تو توانەی، ئیتر خۆتیش دەسمیەتم بیە. خودا وە حەقت وە عەداڵەتیت ئەو شعرە نیزانم وە چوی تەواو کریا، الحمدللە لە خانەقین کریا و وەل ملا عەباس فەرەج ئەرکەوازی، سەڵام لەلی، وەل ملا عەمار کنانی. بەڵێ. ملا عەباس وتیا، وت ملا عەمار سەڵامت کەیگ، شعری توایگن، توای کوردی بخوەنیگەی. بەڵێ. وتم باشە، مشکلە نەیریمن. بەس تونیش دوعا بکە، تەواوی بکەم زوی. والحاصل نیزانم چوی وە چێ، ئەنیگەو تەواو کرد، الحمدللە، خوەنستنێ وەک تووپ تەقیەوە. مەرحەمەتی گەوراس. یعنی هەر تقریباً دەور 3 ڕووژ، 4 ڕووژ لە ئەوەڵەوە 50,000 مشاهدە هاورد. بەڵێ. ئی خاسی لە ئەهل بەیت خوەیە وەتیەک. حتما. یانی تو وە وەخت کەمیگا بای بنووسی، فالحمدلله، لە خوداوە زیای، لەبان ئیمامەیل، نەوەک تاریفی بوشم، ئەوە کە ڕام کریاس. نا، قسوری نەیری مامۆستا. ئەگەر خودا قبولی بکەی، نووسامە. شوون دەست دیارە. مامۆستا، شۆڕش ئیمام حوسێن شاعرەیل دروست کرد. ئایا لە ملەت خوەمان، ملەت کوردزوان، شاعر دروست بی؟ سوود بردن لەی شۆڕشە؟ وەڵاهی کاک فەرهاد، تو خوەت شاعریگیت. تو تەوجیه ئی پرسیار ڕا من کردی، منیش ئی پرسیارە لە جەنابت کەم. یەکی لەریان خوەدیت. تاسیر لەریت کرد ڕای نووسایت؟ نووسامە وەلی نەوەک جەنابت. من ئوشم شاعر دروست بکەیدن. ئەو باقی هەسە مەردمەگەیش. شاعر فقط، بەڵێ، اختصاصی ئیسلامیە و بیشم ئیمام، دروست، حوسێن. دروست. ئیمە دیریمن ئیسە، مەسەلەن ڕا نمونە ناوچەی خانەقین، مەلا هن داشتیمن. مەلا قاسم. مەلا قاسم خوەنستیاگ، نەنووسا، بەس هن داشتیمن. مەلایەک تر داشتیمن، خودا عافی بکەیگ. مەلا شەهاب. نا. یانە گشتیان خوەنستن، نووسا، ئەو نووساس لە بانی، ئیسە شاعرەگان گشتین ئەو خوەننەوە. نا، بابای مەهدیە، کاک مەهدی، شێخ مرای. شێخ مرای، ئا. شێخ مرای. خاوەن حسێنیە. هەزاران هەزار ڕەحمەت لە قەوری. ڕەحمەت لە قەوری. بەڵێ، شێخ مرای نووسا. ئیسە مەردم تەماشا کەیت، هەنەگان ئەو خوەننەوە وەکارتێنن. هەمینی. تا ڕادێک شاعرمان لەی باوەتەوە درێغی فرە کردنە. فرە فرە درێغی کردنە. یانی ئەوانە قەڵەمۆدەسن لە خانەقین فرەس، لە مەنەلی فرەس. حەقیقەت فرەسە. بایە ئیسە ئەوانە خویان کەس وە پیان نەیشیگن. ئی تو زانید موکب هەس، تو زانید ڕادود هەس، احتیاج کەیگ وە شعر. بایە ڕای بنویسید و بەیدە پی وەرجەوە ئەو بایگە داواکاری لە تو بکەیگن، تو خوەت فکر ئەوە بکەیدن. یا حەقیقەت ئی گرفتە هەس، ئی مشکلە هەس تا ئیسە حل نەکریاگە. یانی شاعر دیریم، بەس شعری ئەڕا ئیمام حوسێن بنویسیەک نا، کەمە. کەمە مامۆستا، باوەڕ بکە وە قەوڵی کە فشار زندگی یا معیشەت زەغت کەی دەمان شاعر. بەڵێ، توێنید، یعنی توێنید مەجال بینیدەوە. ئیسە تو خوەت ئەڕا نمونە یە هەمگە کار دیرید، وەلی خو خەریک شعرەگان خۆدیشید. ماشاءالله لە تەلەڤزیۆن قسووری نەکردیدە. بیلا تونیش یە توێ بویشیدن ئەڕێ چە، بەڵی، لەو، تو بووە، باوەتەگانەوە نووسیدن؟ زانی تێمۆڕا چە؟ خۆ. تێمۆڕا ئەو پرسیارێک لەلیم کردید. پرسیارێک لەلیم کردی زووتر. بەڵێ. پرسیارێک لەلیم کردی، وتی دەپیم، وتید کی وەرپرسە، کی بایەسە؟ وتم من و ت. وتی. من و ت. وتید، وتم، منیش لە حەق خوا دوشم. تو بووە سەردەسەیک ڕا ئەو باقی. تو بووە، تو شعرەگانت جوانە، شعر خۆش خۆش دانەیت، شعری حەقیقەت، یە واقعاً تاریفت، مەمنون، نیەکەم. لە جەنابت یاگری مامۆستا. بەس بایەسە بویدە سەردەسە ڕا ئەو باقی. بەڵێ. مامۆستا ژنەفتینە و دیمنە وەرجە ئیسلام، بشمە زەمەن جاهلیە، لە دویای ئیسلام هاتن و تا ئی وەختیشە شعر لە گشت جەنگیگ دەور دیریدن. وە تایبەت ملەت عەرەب دایەمەن لە جەنگیان، لە موبارەزەیان شعر هاتی. بەڵێ. ئایا ئەو شاعرەیلە شعر خوەیان تێرنە کار تەحفیز بکەن، تەشجیع بکەن؟ لە کەربەلا جەنابت ژنەفتی لە ئەی جور کاری بویە؟ بەڵێ، هەسە. لە هەر چووی معسکەرەگە بویشیمە. بەڵێ، ئەکید، سەد لە سەد هەس. یعنی تو بگر ئەوسا پەیغەمبەر خۆی شاعر داشت. بەڵێ. شاعر داشت. یعنی تو وەختی پەیغەمبەریک شاعر داشت و وەلیا بوو و شعر ڕای بویشیگ و خۆشی حەزەلی بکەیگ و حەزەلی بایگ، مانای ئەوەسە شاعر خواستە، بایەسە بووک. حەماسیەت دەیگە گشت. حەماسیەت. ئیسە بچوو لە هەر جەنگی بویە، شاعر وەختی شعری وەپیدا ئوشیک، تو خوەت ئەڕا نمونە، کەسی وەختی بای تاریفت بکەیک، زیاتر زەوق گریگەت. ڕاس. کردەوەی زیاتر ئەنجام بیت. ڕاس. لەو سەردەمە لە کەربەلا وە تایبەت و لەو مەعرەکەیلە ک، لەو جەنگەیلە ک ئەنجامی دانا، وانە گشتی لە بەدبەختی وەڕا سەرخستن دین پەیغەمبەر بی، سەڵام خودا لەلی. یعنی گشتیان شاعر وەلیانە بیە، شاعر دەور ئەساسی داشتگە. شەوق و زەوقی دەیگە ئەو کەسە سڵ لە نەیزە نەکەیک، سڵ لە چەک نەکەیک، سڵ لە دوشمن نەکەیک. بەڵێ. پرسیار داشم وەرجەوە مامۆستا بچیمە ناوبڕێک. لەبان خەنسا ژنی بوی شعر نووسا، وەلی من نیەتوام ئیسە ئەو یادە بارمەوە یاد یا ئەو پرسیارە بکەم، وەلی توام لە جەنابت وە زوان ژنەوە یا ئەگەر بویشم سیدەت نسا العالمین فاطمەی زەهرا ژنەفتم من لە جەنابت، چونکە ئەوەک نزانێ نزیکیم، بەڵێ، لە یەکە و شعری دی لەبان فاطمەت زەهرا. توێنین وەرجە ناوبڕێ ڕەمان ئەو شعرە بخوەنین و گەورامان بکەی؟ باشە، هەمە خزمەتت. یعنی ژن و پیاو هیچ فەرقیگ نەیری. حتما. ئەڕا خزمەت کردن لە ڕوی خزمەت. ئیسە ژن دیریمن ئەڕا ژنەگان خوەنن، یعنی دەسیان خوەش بووگ وە جیا، پیاو خوەنیگ، مناڵ خوەنیگ، گەورا خوەنی، یە واجبە، ئەرکە لەبان گشت کەسی. بەڵێ. لەبان هینەگەی عشق فاتمەی زەهرا و ئەو طبعا عبرەت و قووەت لە فاتمەی زەهرا وەرگیریاس. حتما. ئی ژنەیلە ئیسە خوەیان شەکەت کەن و خوەیان مەسەلەن خەنە عەزیەتەوە. زەهرا مەسەلەی، بەڵێ، وێڕایان. یا نمونەی وێڕایان. نمونەیگە، نمونەیگە. ئەمجا کاک فەرهاد، ئەڕا فاتمەی زەهرا نویسامەسەی، ئەیە ئی شعرە بی نقطەس. نقطە لە تی نییە. بەڵێ. استفادە کردم لە خوتبەی ئیمام عەلی هەسە. بەڵێ، نقطە هەس. لە تی نییە. بەڵێ. حرف یا پیت یا لە خۆمان، لای خۆمان پیت نقطە یا نییە. نقطە نەیریگن. نقطە نەیری. ئەڕا کەسێلی کە یا ڕای تازان. جەنابت حەساوە. ئەیا لە عشق فاتمەی زەهرایە نویسام: ئەی ڕۆڵەی ڕەسوڵ، سەرمە سەرگەردت، دڵ ئاگەدارە لە ئاه و دەردت. یا، چوی بوشی، مستەهەل وتم ئەوە. سەربێتە. مستەهەلەگەی ئەڕا ڕادودەیل، نەوحە خوەنەیل. بەڵێ. ممکن مەلا مونیر توای تەسجیلی بکەیگن. ئەڕای نویسام. نویسامە: هەیداد، هەیدادە، هاوارە و ڕوو ڕوو، دڵ ئاگر گردگە و دەس کردە سوو سوو. بەڵێ. کی دەڵەک دەردا، کی گڵ وە سەردا، کام لامەسەوی ڕۆڵەت لە دەس دا. واه. هاوسەرە عەلی، ئەسڵ کەوسەری، گلاورەی ڕەسوول، دڕ و گەوهەری، هەر هەوری واری لەسەر ئی گڵە، وە هەڵم هاوار وە ئەسر دڵە. دڵە. دەم خوەش. هەر وە ئەو کەسە کەس کول کەسە، ئەڕا سای وەسڵت دڵ لە هەوەسە. دەوای دەردەگەت لای کردگارە، سوو لە دادگەی ئەو کەلامت سوارە. سکاڵات ڕەسی وە هاوارەوە، سەورت دای وە دەس کەرەمکارەوە. کارەوە. لە دەرد دڵت کول ئاگەدارە، دەوار ڕۆڵەگەت ئاگری گڕدارە. ئەی دەم و نەفەست خوەش. یا وە عشق فاطمەی زەهرا نویسامەی. سەڵام خودا لێ بوودن. وە بی نقطە، بدون نقطە. ئەڕای نقطە نەیرێ. جەنابت حەساوەیە، دەستخوەشی لیت کەیمن. ئیسە توام باس ئەڕام بکەیدن ماموستا جەماڵ، وەکو پیاو، پیاوەیل عەزاداری نەن. یعنی چوینکە وە من تواسم ئەو پرسیارە هەر لە جەنابت بکەم وەرجە شارەیش. بەڵێ. پیاوەیل عەزاداری نەن و ژنەیلمان ئیسە دوینیمن تا گەر وەخت محەڕەم تا ئەو 40 ڕوژە لە 1 محەڕەمەو تا چلم هەم عەزاداری دێرن. بەڵێ. و جەنابت وەتیدن ئیمە فەرق نییە بێن پیاو و ژن، گشتی بەشداری کەن لە مصیبەت ئیمام حسێن. چوی دوینیدێ ئیسە و ئەوسا؟ باوەڕ کە ئەوسا دەور ژن ئەو قەرە نەوی، وەلی هەر دڵان وەل ئەی عەزاداریا بی. بەڵێ. وەلی ئیسە زیاترەو بیە، چوی دوینیدێ جەنابت؟ کاک فەرهاد گیان، عەزاداری ئەڕا ئیمام حسێن یەک عەزاداریە. گشتی یەک شێوەس، گشتی یەک تەورە، گشتی یەک دڵە، گشتی یەک عشقە. چ پیاو بکەی، وتمە پی، چ ژن، چ گەورا، چ مناڵ. وەلی خو خاستر ئەوەسە پوشتەیی بوو. وەختی وشم پوشتەیی، ژنەیل ئەمڕوو تەوریک تێرنە کار. مەسەلەن لەلیان هەسە توای مەسەلەن ئەڕای ناوداری. بەڵێ، ئەویشە هەس. ئەوە گوناهە. ناو پیاوەیلیش هەس وە گیان ئەوە گوناهە. مامۆستا. یا تەماشا کەی مۆبایل بەنە ناو تەسویر و تەسویرکاری جوور ئەوەیش، ئەوە کە هەس. کە ئەمڕوو لە سۆشیال میدیا کەوە قەبولی نەکەین دوینیدەی. مامۆستا. ئەیە ناخۆشە، ئەیە نیەو. خزمەتیگ ئەڕا ئیمام حوسین ئەوەڵەن بایە وە بی ڕیا بکریەک. دوێمین، ژن جیا لە پیاو. پیاو، بەڵێ، دەردە داخ دڵ خۆی وە جیا هەڵڕشنیک لە مەوکب و لە دەسەی خۆی. ژنیش لە شوون تایبەت، یعنی شوون مەخسوس، بەڵێ، خاص خۆی دیریگن. بەڵێ. دەم و نەفەست خۆش بودن. ئیسە چیمە ناوبڕیگ و تێمەو. تەماشاکەرەیل عەزیز، چاوەڕێمان بوون، چیمە ناوبڕیگ و تێمەوە گەردە. مانێ محەڕەم هاتیە، مانێ عەزای ئالێ ئەبا، ناڵێ نا دڵ می بخە، و ناڵێ وایێ سەبا. تەماشاکەرەیل عەزیز، هاتیمەوە دویای ناوبڕە، جارتر هاتیمەوە وەگەرد ماموستا جەماڵ عەزیزە. ماموستا جەماڵ، چەنی جارە جەنابت تەکید کەیدن لەبان شعر، غەزەل یا کۆمەڵایەتی یا نیشتمانی، یا شعر دینی. ئوشی ئنسان رەسیدە مەرحەلەیگ لە عمر، یا گەر دویای فەترەیگ نویسیدن، بایەسە فکر بکەی من چە نویسانمە ئەڕای دینم، ئەڕای عەقیدەم. بەڵێ هام وەلدا. هەر شعرەگە هەر مینن، هەر شعرەگە ڕێ کەن. شاعر خو دیارە، خو فرە شاعر دوینیمن نویسن. مەسەلێگ ئەڕات تیەرم، یەزید لەعین شاعر بی. بەڵێ. کەس نتوێنێ کار بکە بوشی یەزید شعر نویسا، یەزید شعر نویسا. بەرامبەر یەزید، ئیمام عەلی عەلەیهی سەلام، ئەمیر المۆمنین، شعر نویسا. بەڵێ. فەرق بزان، ئیسە تێمە ڕێ ڕەبط قسەگەی و ئەی کارە ئەوی کارسا وەل قسەی جەنابدا. شعر ئیمام عەلی تا ئیسە ئەوەسە دەرسی دەن. و شعر یەزیدیش باوەڕ کە کەم لە عاڵەم زانی، باوەڕ کە یا یێ بێتە، دو بێتە، ئەو بێتە کە معروفە، بەڵێ، عاڵەم ناوی بێدن، مینی دێ. ڕەئی جەنابت چەسە؟ بەڵێ. جار تری پرسیار لە جەناب کە چونکە فرە تەکید کەیدن لە بان ئەی کارە. بزان کاک فەرهاد، ئیمە ئنکاری لەوە نیەکەیم. گشتمان ئەو شعرەیلە تە جەنابت باسی کەیت، نویسایمنەسەی. چ کۆمەڵایەتی بووگ، چ سروشتی بووگ، چ نیشتمانی بووگ، چ مەسەڵەن غەزەل بووگ. یعنی وە گشت شێوازیگەوە نویسایمنە. وەلی خودی قۆناغ وە قۆناغ، مەرحەلە وە مەرحەلە، ئنسان بایەسە مراجعەی خۆی بکەیگن، بزان چە کرد و چە بایەسە لە بانی تەقدیم بکەی. ئەکید تو ئمڕوو شعریگ لە مەدح ئەهل بەیت و لە مەدح ئیمام عەلی و ئیمام حوسەین و پەیغەمبەر و یانە بنویسیت، تەبعەن فەرقی زیاترە. تو ئەگەر بگەردیە شوون سەدەقەیگ، وە پی یوشن سەدەقە جاریە، خو یانە مینیگەوە ڕا ئاخرەتت. هەر کەسیگیش وە کاری باریگ، تو هە بەشداریت لە ئەجرەگەی، لە سەوابەگەی بەشداریت. تەمام. وەو خاترەسە، یعنی ئەو نویساویش نویسا، وەلی من ئویشم چشتی کە ئەگەر بووگە سەدەقە جاریەیگ، ئەوە شوونەواری زیاتر مینیگ. حەتمەن. یەیشە تەوفیقێگە لە خودا. بەڵێ. یەیشە تەوفیقێ لە خودا کە بنێدە دڵ ئەو شاعرە چشتی بنویسیدن. مامۆستا جەماڵ، لە دویای ئی نویساننەیدا، دویای ئی خزمەتدا، کە من دوینمێ و جەنابت دوینێ واجبێگە لەسەر شانمان، ئارەزووی داشتیدن وە کەربەلاوە. بەڵێ. ئەی ئارەزووە چوی هاتە دی و چوی ئەڕای تەماشاکەرەیل ئشراق باسی کەین؟ بەڵێ. سڵام جارێکتر لە جەنابد و لە تەماشاوانەیل ئشراقیش، گشتی یەکەوە یەکە. ئەزرەت یا ئارەزوو یا ئومید، خواستی کە ها لە دڵ بەشەر، ئمڕوو بوو سوو بوو هە تیەیگە دی، وەلی دی خوداوەند تەعالا زوی و دیر دیریگن. هەسە لی زوی ڕایت تیەری. هەلێوا خەیاڵ کردم وەل خۆما، نویسام، خەیاڵ کردم وەل خۆما، نویسام بووگ ڕوژیگ لە ڕوژان، یە لە کەربەلا. بەڵێ. چیمە زیارەت. تماشای حەزرەت عەباس کردم، سەڵام خودا لەلی. سەڵام خودا. قەمەر بەنی هاشم. چەن کەسیگ دیم لە بانیەوە وسیاین و هەن، خەیاڵ دالیم، وتم ئەلەو بانەوە بووگ مەسەلەن من وەکو ئیعلامیگ. ئا. ڕێ گشت کەسی نیەو دیە. ئا، وەکو ئیعلامیگ بووگ لەورا دابنیشم و لەورا تماشای ئیمام حوسێن بکەم و بەرنامە لەورا بکەم. هەر وە حەق خودای کە ئیمام حوسێنیش دروست کرد و حەزرەت عەباسیش دروست کردە، یعنی فترەیگ ئەوەنە نەورد، ئەو خەوە هاتە دی. ئەو خەوە هاتە دی و ئیفادیگ دەرچی، وتن سێ حەڵقە لەلی توایم وەرجە عاشورا. خاس. مباشر. لە تاسوعا بی لێوا بزانم. بەڵێ. یەکی لەوانە میوانەگەم شەکەت و ڵەکەت لە خانەقین بوی، چیە ڕا سلێمانی، مامۆستا عەلی ئەرکەوازی. بەڵێ. سڵام لە مامۆستا عەلی عەزیز. هەر لێوا وتم: مامۆستا عەلی، من لێوا چشتیگ، لێوا نیەزانم خەوە، خەیاڵە، لێوا ئیسە دەرچیە. تیەیت بویدە میوانم؟ وت: ڕاست درو من شەکەت و ڵەکەتم، هاتمەسەو، ئیسە هامە سلێمانی. هە ئیسە وەی شەکەتیەو تیەم. هات، وەختی سەیر کردم لە بەین هەردوگ حەرەمەین. ئەو وەختە مامۆستا ئەسڵەن زەحمەتە بڕەسیە ئیمامە خۆی، نە بچیدە بان. لە بەین حەرەمەین، سڵام خودا لەلیان، دانیشتگە. تەلیفۆنم کرد، وت: هایدە کوورە؟ وتم: سەر بەرزەو کە، من هامە بان، هامە لای گوبەگەی حەزرەت عەباس لە بانەوە، لە بان بنایەگە. سڵام خودا. دەس بەرزەو کردم، دیەم، هاتە بان. ئمجا ئەگەر ئیجازەم بەیت، فەرمو. چەن نویسام لە هەنەگە؟ حەتمەن، حەتمەن. توانم. لە تی نویسام، یە طبعا دوو ڕادوود خوەنستنەسەی. بەڵێ. یەکیگیان ملا عەقیل مەندەلاوی وە شێوەی قارورا، سڵام عەلەیکم، نەگەی ملا باسمەسە خوەنریاس. ئا. وەو شێوە وتەسەی. و ملا عەباس فەرەجی وە شێوەی خۆی وتەسەی. سڵام عەلەیکم. یعنی هەردوویان وتنەسەی. بەڵێ. لە تی نویسامە، لە تی وتمە: قوبڵەی نزا، مەحراو دڵ، مەزار عشق، ڕەوزەی گوڵ، خودا مەیلم بکە حاسڵ، بچمە تەواف، بچمە مەنزڵ. شای کەربەلا نیازمە، دیدار یار مەرازمە، ئومید و شفا خوازمە، پەناگەی ناز و ڕازمە. هەی داد، هەی داد، هەی دادمە، هەی لەی دڵەی ناشادمە، یە قەوڵە و تا میعادمە، ڕۆڵەی زەهرا لە یادمە. بچیم، بچیم وە چینەوە، وە گریە و گەرمە شینەوە، وە سەر و شان خەڕگینەوە، بچیمنە عەزای حوسەینەوە. چە نویسام ئیجا: لە دەروەچەی ئازارەوە، لە خەیوەتگەی هاوارەوە، لای بارگەی ئەڵەمدارەوە، بنوڕیمە ماڵی یارەوە. یارەوە. ئەو خەیاڵە دالیم، ئەو فکرە کردم. بەڵێ. لای بارگەی ئەڵەمدارەوە، نوڕیمنە ماڵی یارەوە. یارەوە. دەم و نەفەست خۆش. خودا، بوەرەم وە هەردەگەی، فیدای هەناسە سەردەگەی، تا بگرم زریە زەردەگەی، بخەم لە خوەم گشت دەردەگەی. ئەیە بویە هاتە دی. ئی شعرە بویە لە خودا وەزیادە. قەبوولە مامۆستا جەماڵ، حەتمەن خودا سبحانە وتعالی وەرجە ئیمامەیلیش نوڕێ دڵ ئەو بەشەرەو کە توینی جەنابت ئەو خزمەتە کەید و ئەو ئەمنیەتە داشتیدە، حەتمەن ئەو ئارەزووە حەتمەن ئەڕاد تەحقیق کرد و مە دەسخوەشی لید کەمیش ئەڕای ئەو چشتە. عەزیز بی. مامۆستا جەماڵ، فرە لەبان کەربەلا نویسانن، شاعرەیل، نویسەرەیل، بەشی لەوانە ئەسڵەن ئیسلام نەین. ئیسلام نەین و لەبان ئیمام حسین نویسانن. تەسیر فرە گەورای لە یاداشت ئی شۆڕشە. بەڵێ. ئی تەنیاییە، ئی زوڵمە، ئی کارێ گەورا، ئی کارەساتە وەسەر ئیمام حسین هات. ملەتیان ئستفادە کرد لەی نویساننە؟ ئەکید ئستفادە کەن. وەختی ئیسە تو مەلایگ لە جامعیگ، لە مزگفتیگ، وەختی خوتبەی دەیگ، ئەکید ئەو مەردمە چنە نماز ئستفادە لەلی کەن. بەڵێ. سوود لەلی دوینن. یعنی کەسی بوشی من وەک مەسیحیەت، مەسیح وتیا وت: ئەگەر ئیمام حسین لە ئیمە بویاتاک، خۆمان زانستیم چە ڕای کەیم، چ پەیکەریگ ئەڕای کەیمن. ڕاست. چوین خڕ خۆیمە دەوری. وەختی ئەیە گەورایگیان لێوا ئویشیگ، باقیەگەیانیش ئەکید لە بن دنیاوە تیەن، لە سەرانسەر وڵاتەیلەوە تیەن، مەسیحن، غەیرە دینن، تیەن ڕا زیارەت ئیمام حسین. معجزات ئیمام حسین لێوا کردگە زیاتری سەر ڕوژ وە ڕوژ لە ناویان پەخش و بڵاو بوو. بەڵێ. یعنی ئەوە نیە بویشیت گەورە غاندی وە پیا وتگە. بەڵێ، بەڵێ، فرە کەس وتنە مامۆستا. گەورە گەورە ئەدیبەیل وە پیا وتنە، یانە گشتیان غەیرە دینیش بوینە. ڕاست. ئێ ئەکید وەختی کابرا سەردەسەگەی، سەرگەوراگەی داری کاڵیک، ئێ یانیش بایەسە حەتمەن. لە سای بوون. دەم و نەفەس خۆش مامۆستا. ئەوە هاوڕێ، ئەو مەقسەدم لەو سوالە، مەبەستم لەو سوالە بی کە ئی سوالە ئیسە لە جەنابت پرسم. جەنابت لەو کەسەیلە خێرومەنن و دەوڵەمەنن، چە تواید بکەن ئەڕای زیارەتچیەیل ئیمام حسین و ئەڕای عەزاداری ئیمام حسین؟ بزان سوال ئەوە فرە غاندی، ئەوە بەڵێ. جەرداخ، ئەوە وانە ئەو کارە کردن و ئەو نویسەرەیلە بان ئیمام حسین نویسانن. تو لە دەوڵەمەنەیل خۆمان چێ دەچوین، دەوڵەمەن خاون پارەسە، خاون دەسەڵاتە و فرە فەقیرەیش دیریمن. بەڵێ، سوال جوانی، فرە فرە جوانی کردی، دەست خۆش. سەر خۆش. بیلا ئەیانەیشە، ئی دەوڵەمەنەیشە، ئی دارندەیشە، خودا بەیگە پیان و زیاتر بەیگە پیان. ئیلاهی ئامین. خۆیان زانن ئەمڕوو فەقیرەگە زیاتر تاو دەیگ، باوەڕ بکە، فەقیرەگە زیاتر تاو دەیگن بەشداری لە دەسەی ئیمام حوسێن بکەی، لە مەوکب ئیمام حوسێن بکەیگن. یانە وەختی ئی مەوکبەیلە دانن ئەحتیاج وە گشتی کەن. ئی دەوڵەمەنەیلە توێنن شون سقرات بگرنەوە، شون ئەو کەسەیلە کە مەسەلەن وە ئیمام حوسێنا وتنە بگرنەوە لە روی مادەی خۆیانەوە. ئەوان ئەگەر وە گفتیک باس ئیمام حوسێن کردنە، یان توێنن وەو داراییە کە خودا داسەی پیان خزمەت بکەن. یانی شونیک درست بکەن. فرە کەسە سەیسە مەوکب دانەیک، مەوکبیان خوەشە، مەوکبیان حزنە، دڵتەنگیە، خزمەتە ڕا ئەهل بەیت، وەلی خو ئەحتیاج وە فرە چت دیرن. ڕاست. یانە ئی دەوڵەمەنیە توێنن ئی کارە بکەن، توێنن ئەو شونە، یانە ئی دەسەیلە لەتی دروست کەن، بکەنی ڕەوزەی گوڵیک، بکەنی باخچەیک. باوەڕ کە مامۆستا، ئەگەر ئەو کارە بکەن، باوەڕ بکە، باوەڕ کە یەقینەن خودا سبحانە وتعالی زیاتر لێ دەکا. بایەسە کاک فەرهاد، ئەیانە خوەیان وەرجە ئەوەک محەڕەم بایک خوەیان تەلەفۆن ئەو کەسەیلە بکەن محەڕەم دەسە دانن، فلانە کەس بەو ان شاء اللە تو حسەت لەلای من ئمساڵ ئەوەسە و ئەوەسە و ئەوەسە و ئەوەسە، تا یەک کابرا زەوقیک هەڵبسیک لەلای، زیاتر بتوێنیگن پەل زیاتر بکوتی، هەوڵ زیاتر لای خوداش گم گم نیو، و چی گم نیو. چون کابرا هەسە خۆی کەفیگە نوا، خۆی کەفیگە نوا شەرت نییە. دەیگیش، دەیگیش، گشت کاریگیش کەیک. خۆیشی کەفیگە نوای مەوکبەگان. ئیمە ساڵەی چیمنە ڕای کەربەلا و لەو مەواکب دوینیمن، خودا شایەتە مامۆستا، خودا زیای ئەوانە بکەێت دەوڵەمەنن، وە چەوەیل خۆمان دوینیمن دەوڵەمەنە و خاون یە ثەروەی گەورایگە، دوینی خودا شایەتە ئەو شوونەیلە کە بەعزی کەسی قەیزە تێ بچنە دەرە خۆیان چن پاکیەو کەن. نا ڕاوەیشە کاکە. خزمەت ئیمام حسین قسەکەت وە شەکەر بڕم، نە هاڵ ڕاوەیشە. مەسەلەن ئیسا نەهات برا خزمەت وە مەوکب ئیمام حسین، ئەوە هیچ، بخە سەفحەیک. بەو ئستۆدیۆیەک دابنە، ئستۆدیۆ تەسجیل بکە، تو دەوڵەمەنی، دارندەیت، ئستۆدیۆیەک دابنە، تەسجیل ڕا ڕادوودەگان بکە. یە سەدەقە جاریە. سەدەقە جاریە نییە؟ ئەرێ وەڵا، ئەرێ وەڵا. ماڵیگ ئەڕایان ئامادە بکە، تا یانە بخۆنن، ئەڕا ئیمام حسێن بخۆنن، ئەڕا ئەهل بەیت بخۆنن. بەڵێ، دەمت خۆش بوو مامۆستا. مامۆستا، ئامانج یا هەدەف شعر فقط ئەوە بی خەڵکی بکێدە گیریەو؟ نا. لەبارەت کەربەلا باس کەم. فقط هەدەف شعر ئەوەسە خەڵکی بکێدە گیریەو؟ هەدەف ئەوە نییە بەس مردم بکەیە گیریەوە. هەدەف لەوەیشە خەڵکەیلیک، مردمانیک باریگە خەوەرە. بەڵێ. ئاسوودەییک لە دڵ ئەهل بەیت، لە دڵ فاتمەی زەهرا دروست بکەیک، لە دڵ ئیمام عەلی دروست بکەیک. یعنی وە ئەوان بووشیگن ئەوەسە ئیمە یاد ئیوە گوم نەکردیمە. بەڵێ. ئیمە هایمە فکردان. ئەسر لە چەو هەر ڕشیەیک، هەر دڵتەنگی بوو هەر ڕشیەیک. ڕاست. وەلی شعرەگە توێنیک تەحەکوم بکەیک، وەکو بزوێنەریک، وەکو محەڕکیک. بەڵێ. توێنیک تەئسیر، کاریگەری لێ داشتوگن. شعر، شعر وجدانی وتنە، شعر ڕۆحانی وتنە. ڕۆحانی وتنە، گیرسن نیەتی. یعنی شتی خێگە خەیاڵت. شعر ڕۆحانی زە من خۆم دانامە مەسەلەن. بەڵێ، ئەڕێ وە پرسیارە جەناب چوی دەوروش ساق، بەڵێ، خاوەن خەیاڵان، ڕەوڕەوەی عمرت مەیەوە تاڵان. یە ئایم نیەکەیە گیریەوە، وەلی خو ئەیە چشتی خەیگە فکرت کە ئنه تو ئاخرەتیک ها لە شوونت، دنیایک تر دیونید وە چەو. چشتیک ئەڕا خۆت بنیاد بنەو دروست بکە. بەڵێ. دەم و نەفەس خۆش مامۆستا جەماڵ، ئەوە جارێ تر ڕەسیمە کوتای بەرنامەگە و وەختەگەمان تەواو بی وە داخەوە. فرە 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 مەمنون جەنابدم. ئینشاڵڵا دایمە هەر یەکەو گریمن لە مناسبات عزاداری ئیمام حسین و مناسبەیل ترەک، چونکە عزیز دڵمانیدن، دو حەڵقە وەلمانا بیدن، من فرە فرە مەمنون جەنابدم. من مەمنون جەنابدم کاکە فەرهاد گیان، تو جەنابت گەورەی، ڕێز و حورمەت و خۆشەویستیمیش ئەڕا گشت لایکدان و ئەڕا تەماشاوانەیل عزیز و خۆشەویست. ئومیدەوارم ئەوەک لە دەسمان هاتووی کاک فەرهاد درغی نەکردوین. نەکردی، دەمت خۆش بوو. تەماشاکەریل عزیز، ڕەسیمە کوتای بەرنامەگەمان ئمشەویش. سڵام خودا لە گشتدان تەماشاکەریل کەناڵ ئشراق ئاسمانی. ئەڕای حەڵقەی ترەک، شەو گشتدان وە خۆش و شاد و خوڕەم بین. برادان فەرهاد زەنگ. مانگ محرم هاتیە، مانگ عزای